Amüsa nyümong arangcheh shulüm. Ihsa müchangnü Abüdongba Jisu Khrista khyang du anengse ko atichi amüla jünung. Hiba nyümong arangcheh la Abüdongba mübünung shulüm. Palu kushirü la, mükya mütamba bala, ako hiba amüsaba kula, nyübüm khütoi dangkhidangnangnü, abi yu nyinung yingyaro, nührü apüm yang Khrista la amüi salam hirore. Tsingrangbanü hiba nyümong khu ihsa apüm müwajünung. Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsa müchangnü khi khüdu thsanü hiba shibülung nguchi tikeh wünung, khi shikhi 17, hymn number 17. Abüdongba ih san nyarü, The Lord is my shepherd. Hiba khi hi ihsa müchangnü thsanung. Dangkhidangnangre. O amichahba akohrü kang Tsingrang, nü khyang du anengse ko atichi amüla jüre. Amüsa nyümong arangcheh khüdula, amünge ko ashula, Khrista rü yu nyinung shulüm dangkhidangnangnü rungnüm yarü apüm ade nü khehla biyo jüre. Nünü müsachehjang, nü yu khüdu nyichonung, ihrü lasih king lümlong nünü khangtujang. Nü amüi achomangnü ihrü khüta yangchicho, ako nünü khüta ihrü müiro hi nengdang changdanung mükapde. Along müzi apüm khyamüi bejüba, nünü ihrü nyüba müi biho ting nünü trong ko rükung alatsa. Hiba amüsa nyümong arangcheh la, nünü müiliba nü santi khütoinü akang mübücha lakeh, kuthsi khunü, nü Jisu Khrista yang hiro mübü liro amüiba uwa. Nünü hiri kuthsi khyüchong ako nü yanglih shulüm akohngu bichi müshowünung nünü ala müwajang. Lithronü, arühnü biakang amülung kukhidi khyang jünung tusü mühle ta ninglangrü amüwa jübong Tsingrangnü, arüh tsüta apüm nünü chikhing, nünü müwajüng, nünü tsaying dekhing, yobajüng ta. Khrista-nü müwajücho nü khyang anengse amülacho, hiba shibülung adikehlanü achangchi nü khehla biyocho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Hiba amüsa nyümong arangcheh khüdula, Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu, ihsa müchangnü khinü, hütsülanü, bekhyah khikya kyonü, nyichonung mügapnung, Luk-nü thrachoba akhi 15, arüh 4, arüh 8 ko arüh 11, 11, hilanü throcheh lile. Luke chapter 15, verses 4, 8 and 11. Tsingrangba yunü hita yo lile. Adüzünü, nührü yola nyüh khüdu, sanchi khüdu lichola, khüdu chahkhang, abinü tu nguchiro. Abinü apa kureba taku tsü rangmüla pehjüba, achaba khüdu tsü müngude yangchire. 8, mahkhang adüzünü, khingkurü khüdu taripi tsi 10 lichola, khüdu chahkhang, abükyünü tu nguchiro. Abükyünü tsi takehpü ku wünü hütsü müngude lungyi thingre, arüh 11, 11. Jisu-nü mütozah yocho, shikhe khüdu atsurü anyüh licho, nyüh khüdu licho. Azaba tsünü abi te yocho, uwa, inohlüm kuthsi ade I khyang khalo, achotsü, abinü akuthsi atsunye khyang changnü jücho. Abüdongba yu arangcheh yuchirü, abinü ala müwajüng. Hiba yu hi ihsanü lede yuchiliba khüdu, ta thalinü Tsingrangba yu khodesü ahi mükangrü thsachonü ihsanü hilanü nyichonung mügapnung. Ahi shanglanü limih thriba adikehlanü Abüdongba Tsingrangba-nü nyitsarü yangchichoba, Abüdongba Tsingrangba-nü achacho yangchichoba ihsa apümnü lede yuchire. Khode ihsanü lipo wakhala thinunang, Adam, Adam, nü khüde liro, ako yangchi Eden bala. Abüdongba Tsingrangba-nü Adam ko Eva nyüh yangchirocho. Adesü thalinü, O Kain, nü ni Abel khüde liro, ako yangchirocho. Kain ani Abel chahko, müpsehko, süsohko ba tsü Abüdongba Tsingrangba-nü müdhe lile, achacho yangchirüba. Nyitsarü khüdu chahba tsü hita du müla khüdi chahrüba mah, ta khüta khüta hütsü ami amüla ako Abüdongba-nü yangchire. Hiba shang amütsa khüdu roba, khüdunü khüdu müdhinyeta nümo nüthsata, khüdunü khüdu müpsehbehrü, kyüsehbehrü, rangnü khüde khüta chahchonang changbesohrü. Tange hütsü apüm tsü lümkeng Abüdongba Tsingrangba-nü yangchire. Hiri apüm tsü Abüdongba-nü yangchire thsachonü, nyitsarü müpsehba hi atranungke, nyitsarü kyüsehbeba hi khüdubinü chokehchola, nyitsarü khüdu rangnü changkapehjüba, hütsü khüdubinü Abüdongba Tsingrangba bete amümüwa ako hütsü, sürünü nguchi amütsa nguchiro, arüh yangdu hiri amümüwa tsü rorü thsachonü. Ihsa apümnü, Abüdongba Tsingrangbanü, Ai, Kain, nü ni Abel khüde liro, ko yangchiba tsü, hita du lümako, achacho yangchiba tsü. Abüdongba Tsingrangba jingte chah liba, yudsirüti yangchichehnungba, amünü noronung chah khunü, khütaba ihsanü, nyitsarü müpsehnung, khütaba ihsanü nyüh khüdu, adingla tusü amii müliba changbesohnung. Changnang ya chomi kyangsohnung shulüm, khütang mükap kuthsi adrongbe müiku yangchi yakhangla. Khütaba adingla achomüki nyitsarü ihsanü changkabesohnung, müpsehpehnung. Ihsa adrongnü Abüdongba Jisu Khrista yuzeng müthsangnyang ako lümre tange. Mümüdhe khonü Abüdongba Jisu Khrista yuzeng thsangnyangba, nyitsarü müpsehba. Amila linü, nyitsarü müpsehba. Thelanyü, aronü petrümpü, tsuzarü mükhenung tsü adingla, amütsa nguchi changkapehba. Amülung khüdu, yu petrümpü, nyo khüdu, mahkhanglang mülung khüdu, atingla changbe soba, hi khüdubinü atanung yuke, Abüdongbanü yangchire, ako hütsü atanung e. Abüdongba Tsingrangbanü, amünyirü müire. Abüdongba Jisu Khristanü, amünyi thanyire, ta amünyi nyitsarüti la müire, tunüo amünyi la changka müpe sonye chonü. Abüdongbanü lete, amünyirü yangchitu yangchire. Ihsa ilangla, amütsa nguchiko rachide, revenge, rüyangnung cha khunü, khütapü müinung ra, yo e khanglang. Ikuchi hitoi, foti jerütsü, sünüla künyangnung. Itsurü müpserütsü, sünüla künyangnung. Inyam nguchi amütsa nguchirütsü, sünüla künyangnung. Rüyangnung tsü, ningoi langlang, atsadai, atsalang epü, limih shashu nüla lümnung. Ta Abüdongba Tsingrangbanü, khodesü mürüyangre. Abinü amüitsurü apüm, khüta ko cha licho, yangchichehnung. Khüta konü, nyo khüdu, amünyi shitapü, alongdi mülipü, khanglang she lipü lirüti tsü, noronung, ako hütsü, müküp chocha khu, khodesü, nü müling hitatu müpechere. Nünü, yocho münyi, thachirüm chira chinge, Abüdongbanü la bekya, apüm la, nü yangchirore, ihsa yangchirore, hütsünü. Atsiba bekya ihsanü nyichoro yacho kyonü. Yusi atsa Johan asang thüre thürola. Abüdongba Tsingrangbanü alimih khükhurü müichonü. Abinü, apu amüitsurü khüdu licho limih yang müthechachoe. Ako hütsü münyirü khümchonung nengdang. Hi thsayahiya nguchi, anyi müyangnung yuchi, nguchi, Tsingrangba nguchi amüla lile ko ihsanü Bible lanü bekya apüm la yuchire. Khode ihsanü, Luk 15, arüh khüdulanü, khi thing jovarünang, hila Tsingrangbanü, atsudhre Jisu Khrista, alimih yang müthechako, Jisunü, amünyirü, cha licho, yangchichehchoba, atüza baba baba, parable. Baba baba yochoba, ihsanü müthe lile. Arüh khüdulanü, ihsanü thingnung. Alimütsürthirü, ako amünyirütinü. Hitatu lichola ihrü amoko ngu changanungko. Jisu Khrista yangchibaiba nyümong khüdu. Hiri alimütsürthirü ko amünyirütinü khode. Jisu yangchibacho. Jisunü arüh te aro pümpa. Ninglang yanglih nengdang tsingyu müsu. Ako yu kihta baba baba yode. Farisirü ko yuzeng bichirütinü, khüdubinü complain. Jisu hinü, alimütsürthirü amünyirü, hiri te choda pümba hi, yuzeng thsanyangre, khüdubinü amüsache, khüdubinü, amülung bete yapa, amünyirü yangmi amünye müwapa, mütsingche yanungba, tuepü amünyirü yola pümro. Tuepü hiri alimütsürthirü te aro tsurüta yongrütaro ko complain thsacho ta Abüdongba Jisu Khristanü hila. Yu kihta lang asang yochoba ihsanü bekya apüm la khi rore chengese hilanü nyichonung müküpnung. Jisu Khrista tsü khüdubinü yoe khanglang politician, yulu thsarü yola, arangcheh, akhacheh, abinü nyitsarü te, totanü, hütsü mah to, hütsü mah to, hi mah to ko müyonung, tange atüza, anyichehnung lang tu. Ihsanü, khütang thado khanglang, mui tablet, mui tsü khüdu, mipong yonglang tsuyo chade, thado kyangcho kyonü, Jisu Khristanü, arüh te hiri Farisirü ko yuzeng, Abüdongrü yuzeng birü te, ai, hita-i ko, hita-i ko, hita-i ko, ko, pathsanü, tsingyu müwa, tange abinü, hila, achacho, santi, achacho, tsiti, achacho, tsurüti, nengdang tu, yu kihta, atsalangnü, lunglümnü, yonü lile, anyi nyanungke. Akhudiba la, khode ihsanü thingnungnang, achacho san nengdang, hiri Farisirü, ako yuzeng, bipürü chirüti te, hita yonü lile. Bekya khüdula, kihkhang müli san khüdu, arüh mülung yolanü, chacho. Hiri san hi, letenü, amülung khüdula tu, yangtsurü chire. Khüde khüde wünye arüh lang khüdula tu, yochonyi, san nyi arüh khanglang tu, ichirü chire. Tange, nyümong khüdu, kihkhang müli, amülung yolanü, san khüdu tsü, lungthong yola züdu, changka chah pehcho, wü khi thingde, kurepü takudu, khüdula müli pehcho, hütsüko san nyabanü, yangchi. Ai, khüde liro, khüde liro, ko yangchiwüde. San miza, lungthong yola züdu konü, abinü müdhele, i chako. Abinü müdhele, i te hila khalu yoko, ko i chang chang nü, marache chadunungba tsü, inü moko, abi lungrabo ki yale, amüyangrüti, adela tsi yale. Khüta mütsa, achang chang nü choronung, hütsüko hiba san tsü akang tsü chonü. Khong müsuro, san ma khongnü, iro nang rabai, iro khümchong rabai, i chako, i amülung yola mühle, adela, i chabeko, khümchong pa yua tsü jamusuraba. Abüdongba nü, tsatsa wüpü, arüh kureba taku tsü pehjüpü, khüi chah licho, hütsü tsatsa züducho. Ako abinü, künyang nü, achacho san tsü, lungthong yola nü nücherü. Abünurü la, tikeh bipü nü. Künyang nü, ihsan khüdu chahchoba, nguliko. Amülung yolang, thali nowüchoba, yukheh, khütang tsü yukita yonü lile. Hiba san chaba hi, abinü müdhenü, i hita chanung ko mata kikhang müli, abi chachoe, japhe züduchoa, tu khüta chachonang, ayonung mako, tsuba yongba, tsunyonü, wüde, jamala ko züduchoa, o khüta chonang ihsanü ayonung mako, hiba achaba san hi, amünyi amüla shita ko chachoba mah nora. Abüdongrü pehjüba rang tsichoba mah nora. Amüling adela pa tsü tsinung ko tsichoba mah. Tangi, apu abükyünü mümüdhepü tu mah khüdu lanü chah pehchoba. Akang la akünyang chah peh. Alongdi chah peh. Yutsi adela alang müli khanglang sheli peh. Dangkhidangnang kyo, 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 adela atrodarü mülirü tsü, atsachirü mülirü tsü, khanglang sheli, dangkhidangnang müchehcheh peh. Bible khi, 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 aro khirü mülirü tsü, tsere pehba, aya, adela imüling ya, ata tunungnung, ako, Bible mii mükhi tsere, khanglang sheli pehchoba. Ashibülung vo, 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 atsachirü müli, arowürü müli, tsere peh, khanglang sheli ko, alongdi müli liba, san, adrong, ihsa yola lile. Hiri santi tsü, ihsa langnürütinü, Abüdongba Jisu Khrista yang nü ronung shulüm, müküp nü wünung atsata ko atsalang. Tunüo hiri santi chah liba tsü, tunang amünyi amüla shitapü, alongdi müli arüh chahchoba mah ta, yoe khanglang, amünyi atiti azangzang müli mah, tangi tu mah khüdu, aparü jangjang tsü tase müze, akünyang müli pehpü, tusü. Alang müli, khüta mütsa, alongdi müli, tase müze pehpü, atrodarü mülicho khunü, abi müling sheli, arüh kukhi müling sheli, pümkhangnung kohle, ihsa langnürütinü, yangchibanung, tunüo arüh jangjang tsü ronungba tsü, arühnü müküprü tangi hiba suro lanü, nüchehnung tsü ihrü jangjang tsünü la müko, ako san miza roh-i, akhong la khongrü, adüza amüdhe la müdhele. Ihrü khanglang sheli ko, lithro lang adela dela müwo peh ko, dangkhidangnang mükyo peh ko, thareno la müjo peh ko, akünyang müli peh ko, khüta mütsa. Ako hütsü, hita du müküp thing ronung tala, anümungrü müli, anüchehrü müli. Wükonü ihsanü hütsüri nü palongnung atsata. Ihsa langnürü nguchi, Abüdongba Jisu Khrista ningla, hiri achacho yangchinung tsü. Sürü ade, Abüdongba ningla, yuchoma tsü khyako, mülung papa la dikeh yaro, lithro papa, ashimakhong papa, thiche papa la, dikeh yaro, ihsa nguchi, ihsanü papa achacho santi yangchinü, thali, Abüdongba kulang, amülung yola, aronü lamong, tsuyong sonung shulüm, nüchehnung tsü khütang atsata ko aling. Abüdongba Tsingrangba yang arüh jangjang tsü ronung tsü phamüling. Tunüo arüh lang tsü adela atupila lungthong la lungrang peh ko arüh müracheh chadunung tsü amükonung tsü chonü arüh khyang ijenü kheh müthehchehnung atsata. Ako ije khehnü arüh shari ronung atsata ko arüh khakamnung atsata. Abüdongba Tsingrangba-nü tsitsa ihsa te yo lile. Anyüula Jisu Khrista-nü yu khüta achacho tsü nengdang yonü lile. Hiba achacho tsü hila rangmüla chachoba mah san roh-i. Khüdenang kihdi kihchila chachoba mah ta hila khode ihsanü khiro. Kuyonglang kubo ki chacho-e rübai hiba tsü la. Khode abükyünü hiba hon hiba tsitsü chacho, hütsüla kuselong bipü, yangchinü itsi chabeko. Hütsüko khüde choropü, ananglang apüm yangchinü wüchoe, ko Bible la khütang tsitsü yo lile. Kukhila, thela rükala, müke mükhutapü. Anyü thela nyü tuma, yu ai kya khüdulanü, müngichehtapü. Anyü mükata, anyü mükünyangta rütsü. Amülung yanglang wünungsü, phamüling perü. Kurüm kushi aro lirü yanglang wünungsü, phamüling perü. Khüta mütsa suro, adrong pi mütopü. Anyü thela nyü jangjang tsa, ikyang mülang pejang ko yotanung tsü sünü müyotachepü. Khangdong pitapü liba, kukhi adrong lile. Turü ko tsuzarü kala, müngichehtaba, adrong lile. Kukhi khanglang sheli tsipepü, khüta tosü, amülung müyangchiba, adrong lile. Kukhi yonglang atsa hi, sünüsü müyocheba. Kukhi yonglang phamüling hi, süde müchangtacheba. Süde ayo mütsaba. Aparü te yonung talo. Phamüling atiuba charonung tsü, münyechanung tsü khüta mütsarü. Kukhila atsa hi toi lile. Amüi sanyarü atsati. Amüi dikehrü atsati. Ihsa langnürüti, ihsa sanyarütinü. Hiroh-i, tsi chaba liba hi. Kuselong bikonü, wünü yangchinung atsata. Tsinü la, akobe san roh-i. Icha kobe mü, mü ko kongnü. Zadenung, alang mühle, abi asa mühle. Tsitsü asücho. Kukhilanü, yua charo, ija thela nye hita müpta ko, ija thela nye hita mükünyangta, ihrü tsurü ko, ija kala, müke mükhuta le ko, süde yonung rü. Tangi ihsanü nguchinü, Abüdongba Jisu Khrista ninglang, hiri chabepü liba, kuboki chaba liba, santi, kukhiti, kushümnü yangchibanungba, hütsünü, kushümba tsü khütang adeking. Pulpit ministry, hütsü atsa. Mahkhanglang wükonü khüdenang, nguchi amüla crusade revival, chorü chiba hütsü khütang atsa. Ta ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista-nü, ihsa khyang cho liba, kukhiti, khüta ko cha. Arüh kukhiboki tu phamüling liro, hütsü yangchinü. Counseling papa cho, arüh te akünyang ko alongri papa apüm changta, arüh lasih ta chisonung tsü, ihsa dikehrü nguchi lile. Abüdongba Jisu Khrista-nü hiba nguchi, ihsa khyang nyümke yoba jole. Kukhi phamüling, hi khunü, ihsa amülung atsanyang charobe sorü. Ihsanü adrongpi, arüh yangdong mütsa, arüh litro mütsa, arüh yucho mütsa, arüh country mütsa ko hiri amülung atiti du chorüba, ta hiri mülung mütsaba tsü apalanü mah, amülung du mütangnungba mah ta adikeh tsüla kukhilanü dikehrüba. I kukhi tsü khang, nü kukhi tsü khang, arüh kukhi tsü khang ko, nü kukhi tsü khanglang, hütsü akükyü. Ihsa apüm tsü ko shirüta khanglang, sünü amülung tsanyangnung rü. Ihnü rangcho, nünü rangcho, abinü rangcho, arühnü rangcho. Khangla hütsü akükyü. Amülung mütsa ko yonungba mah ta, nübi akang, kukhi akang, yangchinung atsata. Tunüo amülung tsü, nübi akang ko kukhi la tunü dikehrü tsü chonü. Ihsa apümnü, akoti tsü, kukhi kuyonglang, kuselong pinü, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nührünü khode, amna amüsa khyüchonang Jerusalem lanü dikeh ko yolile, Jerusalem lanü. Ihsa bürü ta pila, cha liba monoti yangchinung, ihsa bürü ta pila, khüro-i tsiyaro, hütsü yangchi thingnung, lüm thingnung, ako Abüdongba Jisu Khrista yang, arüh noronung, khütang atsata ko atsalang. Abüdongba Jisu Khrista jingte nguchi amüla tsame cho mülinü rü. Ta tuma zangzang tata khüdulanü. Atingla müke mükhuta charosohchoba. Ihnü hi yode. Yuke khüdu. Twinkle lanü. Ihnü hita nyiche. Kako khibo lile. Pekya khüdula. Misüpung anyü. Singdong khüduboki. Tumalümnü mijing yangtsuko anyü tsü. Anyü aro yüpcho yade. Athalang shungwang khüdu yako shungwang tsünü. Sing jingza müchasali. Apung khüdu khyang tsü khechachü. Khapchali. Apung tsü mühachili. Ako khyang sü adesü sing jingza khüdu. Khyücho adesü lungsoli. Hütsünü mühachichali. Khüdunü sü lümrü imüyangnü i tho ichirü tsai. Khüdunü sü lümrü imüyangnü i khu ichirü tsai. Akonü la hütsü lümnü anyüp suroba khangla anyüp khuda müsuchoile. Ako hütsü müthehchaba tsüla, atongdeba tsüla, singdong, milang pamba, shungang tsünü müthehcha anyüh tsü jichichoba. Tu maba amünyinü kukhila, thelarü atheba, khingkuto, tsuzarü ko turü kala amünyinü khüta nguchi nguchirü, ako hütsülanü münyichehta chüro beba. Adrongbi, tusü mah ko khali kukhi zataba hi tsü. Zangzang tata lanü kukhi zataba. Zangzang tata lanü müpta yapataba. Zangzang tata lanü müpsehtaba. Hi adrong lile ko amüi jünirüti. Hütsüeko kukhi yonglang yangchinungba tsü ihsa apüm khyang Abüdongba Jisu Khrista-nü nyümkeh yoba jürü thsachonü ihsanü müsichonü kukhi yangchinung. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngu nohlüm mütsa khyarü khüdu khüdu thsanung anyüuba achacho tsi lanü ihsanü nyichore. Abüdongba Jisu Khrista-nü Farisirü, atharü ko yuzeng birüti te asanguba yu kita yoba tsü achabeba tsurü. Bekhyah khüdula kukhi khüdu, tsuzarü anyüh licho, ako achangbanü, au te abi kuthsi angunung tu liro hütsü chingzichoe ko yo lile. Palu ngunung kuthsi, palu shulüm, palu tsada, ako palu nohlüm, chingkhyaba tsüla yoe khanglang amünyi mah ako ihsanü lümnung kohle. Tunüo ihsa kukhi khüdula inohlüm khüdula lile ako hütsü ngunung tsü atsalang du. Tange hila, turü müseh tenü achangbanü, uwa, ingunung, ishulüm, inohlüm, tuturü kuthsi liro apüm ikhyang chang ako chingcho. Aunü ha itsunyü, nüjü ngunung nohlüm tsü nüsü hi khyang nü azibasü, azabasü hi khyang nü ko jüchoe langla hütsüla yubae. Tange achangbanü apu jangjang tsü ching hi ko tsiba tsü amünyie ako ihsanü hilanü nyichehnung. Ihsa parü jangjang tsü müru thsachoba. Ihsa parü jangjang tsü turü la müsehba, tsuzarü la müsehba, tsudu jüni la müsehba, arüh kuthsi tsü khyünungba, yingdaba, khode uwa tsü sünungnang, khode imung tsü sünungnang, abi kuthsi tsü i khyünung tsüo, arüh kukhi kuthsi tsü ihrü yo thsanung tsüo. Adrongbi ihsa yuzirütinü hütsü lümre, hütsüla amünyi. Bekhyah nü rochinung, nü bekhyah nü nohlüm tuchehnung nü. Ta adrongnü, jünirü kuthsi müseh tenü, hütsü iyo, hütsü i khyünung, hütsü hita thsanung ko lümyachoba. Aranglang nü la rota yachoba. Abüdongba jingte mümüdhe ko amünyi shitarü yola, ihsa sü zeh khangle. Ako müru thsaba tsüla amünyie, ako ihsanü müdhe lile. Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajüba turü ko langnürü yu müzehba ihsa parü jangjang tsü decision kyo bechoba, ihsa parü jangjang tsü anyingchotaba kyo bechoba. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa apüm tu anguchinung liro bekhyah aichi, nguchi aichi, khüdu khanglang khüdu, khüdu khanglang khüdu ko Abüdongba-nü ihsa apüm khyang mülacho lile. Ihsa nyüpa müipinü, Abüdongba Jisu Khrista pehjüpü tsinung ko tside, Jisu Khrista-nü khodesü nüte to nü ta tsi akola müyatinung. Tsinung mütsinung, nü jangjang, nünü thongchehnung kohle. Nünü tu khüroi thongchehro Abüdongba-nü la, lasih king la du chodanung, itsurü, nü itsurü re. Ako yorü du mah la, athongcheh khyaba tsüla nüre. Amna amüsanü nüte chodanung chah kunü, imo ko, thacheh tsinungba tsüla, amükohnung, Jisu Khrista-nü, athongcheh khyünung tsü, ihsa chah du kehle, ako ihsa apümnü, hiba athongcheh khyaba tsü, khübibila, amütsalang athongcheh khyücho kunü ihsa kohshanung tsü kangbere. Ihsa parü jangjang tsü kuthsi changbi konü, thüchi rümchi tsiba tsü ijübanyü amükoh nguberü, ijübanyü kohshaberü, ako hütsü ihsa kukhi la du mah, tange limih apümnü müdhenü, amümüwa kangberü. Ijü khütoi ashula, thüchi rümchi tsirünang, hütsütoi, phamüling, phamüling michah, phamüling roberü. Abüdongba Jisu Khrista nü la abi pehjüko khodesü mütsi sonyü ta atsudhrenü abi kuthsi tu liro angunung tu licho hütsü au te chingcho. Aunü müjü, ih müseba khütaba jünung rako müyo. Aunü, khangla nünü chingrütsü. Müjünung tala adesü zi chüronung bai. Mükünyang ta chüronung bai. Hütsüko nü sitsa du lingta itsudhre ko atsudhre khyang abi ngunung atsalang kuthsi tsü changjücho. Hütsüba kuthsi biba ashu la shitse ashulang tsibecho. Tsunyecho tsu, yongyecho yong, thüchi rümchi tsichoba Bible la khütang tsitsa yo lile. Khode Abüdongba Jisu Khrista tenü nü thüchi rümchi tsirünang. O, amüi sanü tsati. Jisu Khrista mükohshanung ko, lithro mükohshanung ko, kukhi mükohshanung ko, turü mükohshanung ko, nü le nü tu kohshanung. Sünü imo ko Khrista pehjüba tsiro. Sünü imo ko amülung pehjüba tsiro, sünü imo ko lithro pehjüba tsiro. Ijele ije tu kohshanung. Abüdongba Jisu Khrista rü lithro, ako Khrista khodesü mükohshanung. Hiba achangbanü, kuthsi atsunyecho tsu ayongyecho yong, shangrü müyangrü yola, pehkya anyali, abi akang ayong hita du tsü linung roh-i abi thachiram chirachiko. Tange achangka khüdu rocho abi nengdang, abi ayurü suro la züdu becho. Khode shangrü müyangrü jünirütinü abi kuthsi apüm tsukhang jücho. Azünü, parü lilaire. Akonü la parü turü yang arüh tsikhang beko, arüh shangrü sala. Abi müling kang berü, atsi kecha müli, anü yorü müli, kuthsi thangchi lidesüla, aya, ih müyang rong, aya, ih shangrü rong, aya, nü tu atsau were ba müyangrü adrong thsacho, nü tsü te khing lidela müyangrü adrong thsanung ko leko. Tange, nü khode, ih lümthsang tsi pha müling la züduro, nü kho thingrü süsü müli. Khode nünü Abüdongba Jisu Khrista amüi pehjüro, nü müirü müli. Abüdongba nü, nü tenü khode tsiberenang, nü ying khüdi, alongdi müli. Samson, Abüdongba Tsingrangba nü jüba, amnü khode, abi müsitsacho kunü, abi chahnü tsibecho. Filistiarünü, abi ro rangcho, abi tase müzebecho kyo. Nü chahnü khode Abüdongba nü tsibero. Nü chahnü khode Abüdongba amüwanung tsü tsibero. Nünü mükap nguchi thingnung ta amüwanung nü nü pehjüba tsiba linung. Nü alongdi müli kang pehnung. Nührü shangrü müyangrü hitoi nü te aro party, party, party du thsaroba. Lamong tsula du künyang ta mongba sala arüh apüm nü pehjüba tsibenung. Jisu nü nü pehjüba tsinung, nü müling kang pehnung. Atsi kecha müli pehnung. Sünü sünü mümüi pehnung, apüm nü nü mücho pehnung. Ayurü suro la nü züdu pehnung. Parü lila, shirü limih khüdu la, atsi kecha müli. Change nü kuthsi tsü, aparü kuthsi kang pehnung. Change nü luphi yongphi tsü, aparü luphi yongphi kang pehnung. Alongdi müliba suro khüdu la khode nü züdu müsurenang. Sünü, sünü torü müliba, nü müling thachiram chi, amünyi yurü kang pehnung tsü. Amüi sanü tsati. Amünyi yurü thsanung tsü, Abüdongba Jisu Khrista pehjüba tatsi. Nünü pehjüba tsinge. Abüdongba Tsingrangba nü la nyümong mükhu, nü thali ronung mah ba thing du thing adikeh la nü nü tsiba nyümong tinü nü ying du ying yarü. Itsu thesü khode ronung nü ang ko nü mürü ying du ying yarü. Tange nü la ashu thachiram chi tsibeba. Abüdongba Jisu Khrista pehjüba tsicho du mah tange alimih nü nü pehjüba suro. Alongdi müliba suro müto berü amüi chanirüti. Hiba suro la li, nü achangchi müwüchehnung ko. Hiba suro la li, nü akünyang khodesü münguchehnung ko. Apüm nü nü pehjüba müsude. O, sanü tsati. Nü alongdi müliba suro la züdu berü tsü khüta mütsa pehnung nung. Pehkya nyali hita thachiram chi tarachi. Kakya khowa de la hita tung, thali rong. Thali rong. San sünü la, müko chadunge, khong thingcho. Chi ayua müchoroba cha chorü tsü, kuse longbi khonü, kuvo nü. Yangchirocho, tange nü la nyitsarü. Achabeba tsurü achangba nü, nyümong khüdu, aya, ih hita du mülinung e. Ih iu yanglang shemüsu ih thali wünung. Ako iu de yonung, uwa ih khyang mülang pehjüng. Nü kulirü yola nüsü apo kiba surola ihnü yong ako ih khyüchong pü ihnü yonung. Nyitsarü thsachonü, achangchangnü lümchehcho. Achangchangnü achongcheh khyücho. Abüdongba-nü nü tsiyaba, nü yingyaba. Abüdongba Jisu Khrista-nü nyümong mükhu nü yingyaba, nü hütsütade. Achomang bekhyah mükhwedenü nünü Abüdongba müyangchikhangla. Akosha tsü nü müling khyünung. Nührü kukhi müling khyünung. Nührü mülung müling khyünung. Hütsüeko san atsati. Bekhyah bechola achah beba tsurünü. Abinü thali auku yangchiwücho kyo. Abüdongba Jisu Khrista yangchirong. Lithro yangchirong. Nü kukhi yangchirong. Nü müling thachi ramchi tarachi. Nü uko nü tako nührü jünirünü nü yingyale. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü yingyale. Nü khode kuro chirünang apümnü künyangsehnü khyüchonungba yingyalenung. Ningdadi khangthuba. Amüwanung chiye baba rungnüm yoba jüba nü yingyalenung. Amüi san atsati rong. Nü hitoi bekhyah nyali chaliba tsü. Jisu Khrista sü künyang mütsa. Tsudu jüne sü künyang mütsa. Amülung lithro sü künyang mütsa. Nyalirü chah beko. Abüdongba yangrong. Nü kukhi yangrong. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü müwajünung. Abüdongba-nü tu yoro hütsünü nü nyi. Abüdongba chahnü amüwanung khyünung shulüm. Abüdongba-nü mülang pehjübanü khyüchonung. Khode atsudhre kulang thali shemüsuwücho. Ashulanü nyi khüdu tsü yangucho tsü. Aunü, hütsüla itsudhre tsaiba shangwüde. Atsudhrenü mükhukenü. Uwa, ako. Mübünung mükhukeh mülangchinung müwüdenü. Aunü atsudhre khyaricho. Nü hütsütacho itsudhre. Nü thali roba tu tsü adiuweko thali roba tsü adiu khyaricho. Trata müsucho. Müsi changnangrü. Atsudhre akünyang amüla, au akünyang amüla. Nyümong khüdu Abüdongba Jisu Khrista yangnü rode. Abüdongba khüdu ikünyangnung ko ninglang riwürü zehnü tsochi khi tsü müsunung. Tamünü, Abüdongba yangching, Abüdongba yang thalirong. Abüdongba Jisu Khrista jingte amüko nguba lango dosa likhanglang, Abüdongba te yoba. Abüdongba jingte longlüm kang. Müngirü khüdunü Abüdongba yangchiba tsü tu phamüling lichorü, tu asha lichorü. Abüdongba-nü yingyarü tsü, Abüdongba-nü nyümong mükhu itsurü rong rong phanü tsiyarü tsü. Rong, ihsa müchang. Khanglang shelirüti, hita du mülinung. Ihsa, san miza mahkhang tsiroi. Akang müliba, amnü müliba, hitari mah ta ihsa amüi tsurü khüdu. Ihsanü müthe mümütheba nguchime tsame chonü ije tsime ko changi ije khanglang sheliba lile. Ije amüngi yurü tsü lile tange. Achah beba tsurü roh-i thalinü. Au kuyang wonung. Ako Abüdongba Jisu Khrista yola künyang longpi. Abüdongba te shangrü tsü. Nü nengdang tsüdi arangcheh müngnung shulüm Abüdongba-nü nü yingyale. Abüdongba Jisu Khrista khyang nü akang khakujejang. Ako Abüdongba Jisu Khrista yola. Künyangnü longpinü wünung Abüdongba nengla. Hiba yu khüdunü ihsa te changdare. Abüdongba-nü hiba yu yuchirü apüm ala müwajang. Nyüpa müi bila siking yonglang dangkhidangnang. Lango dusü, Abüdongba jingte müchi mücham nguchikhanglang, Abüdongba te yong. Ihnü, ihsa apüm nengdang, amüwanung ching dangkhidangnang, hiba nguchikhangdire. Uwa Tsingrang, ihrü achah beba tsurü, bekhyah nyali thrachirüm chirü chiko. Nü jingte amüko ngurü yola zeh beko, amüiba uwa ta ihrü ade thalinü yangrore. Nünü ihrü khyüchong ako nü yanglila ihrü künyang longpi ako ngu wünung tsehnung nü senji heji sohnung nünü trong ko rükong. Amütsaba suro adrong role hiri tsiche hiri apüm koche wünung nü senji heji sohnung nünü trong ko rükong. Nü tsurü nü yangrode nünü khyüchonung ako nünü amüwanung jiye jünung nünü khyüchong da. Nguchidi apüm tham ihrü za shozide Khrista chomang langnüba ihrü apüm te zeh lingba. Nü khehla piyocho shiso tsinung shulüm sürü ching dangkhidangnangre nü lümcho roh-i du tsü. Amen.